Sesa bombo male mati'. Woi, sesa bombo male mati'. Ya. Satu, dua, tiga, empat. Sesa bombo. Ya ku ta'de. Apa sesa bombo? Ya ku ta'de mo, inde' to lo' dapur umum mo. Ta'de ku tau 50. Oh. Ia, lo' komu untiroi tiro. Lo' konina la mati' raka. Kapa' raka matammu. Io ko lai' lan lokasi io nanai bainena tau ma'okan. Kamu ko teokan. Tiro na kala syutingan. Umba susito. Ia ko lai' pula lo' io nanai bainena tau ma'okan dio tinde lo' angngarira. Iyo. Kamu jago te bosku la. Oh. Mai polisi le. Mai polisi, mami polisi. Iyo, kan aku. Ia mo tae' nakua. Nalamurai nia. Kari matangku untiroi. Na ia, oh. Iyo. Mane bainena dolo mangarina. Wah. War kayo. Ayo. Tantu ia siami te tu melo-melo. Bona kona kande ia na pasara lo' te ne' ia manga ia ia. Tiro ko lo' bang bainena tau ma'okan. Tae' raka na tongan. Tongan to. Oh, na tongan dileu. Io ko lai' lan lokasi nanai unni ma'okan ke mutiro-tiro kanina pa. Wur, ko mindo tindi. Ia mo. Eh, kamu apa kelebihanmi? Pa dika bagor rolo na po mo ko. Pati mo na pinuno. Oh, na ia bangri ia dikana kande to. Oh, dipa'jama-jaman ke la ma'jama to do ia to. Kana pa bida na siapa raka sanganna. Sala-sala le. Ah, pa' songko'. Satu mora kupatumiring-miringi ko mu la. Ia la. Ianna tumbiri songko' ber. Anna makaren moka. Marasa to. Ia, marasa to. Tu apa raka ba'kara-kara tu. Oh, anna la to kamu ia sangmai' bongi na to kamu ma'kada-kada. Oh. To kamu ma'kada-kada to sangmai' bongi kenna la silolongan ora. Kalamusan to dai. Kalamusan. Kami ko kamalutel. Inde' polisi e. Oh, beda ko. Apa? Eh, hati-hati kamu. Ada ko. Oh. Ia marakwat tu sesa bombo. Sesa bombo pun dulu. Oh, ko sesa bombo nasang mo ta lako sa laki uri ka to mayo. Oh, ianna ta lako. Ah. Barang ganti io kalako to da. Oh. Lemo siung kamu. Iyo. Ke ta lako, le pong suka' nasang ta lo'. Oh. Ana sanabira to mile? Mako tae' ditandai kumua. Naman na lo' ia dolona ia. Io, tae' ditandai kumua to mangura to matua kumua ia la dolo tae'. Oh, na la. Eh, ia kutiro lo' na matua nasang buda-buda. Eh, mai kue. Kutiro lo'. Na matua nasang kutiro lo'. Kutiro mane lo'. Kolo pong la londong. Oh, su la berkum kalo' e. Ah, ke kutiro io umpulo banua. Tare na kami la so. Sangpulo banua kutiro ia. Ah, kumala mo kita lo' tiri na tae'. Kita mo na tae' lo'. Eh, kabaga ko lo' mo rin. Male ka sau' anggemi tau lo'. Ako si kuyu-kuyu kilo lo'. Lupo rin nito. Anu? Lo' lo' boko'. Ia. Tolong mo. Buya na kadarawa, diruka ia le, ke dole bosku. Na dikua ia mo kunai ia ke natollok-tollok lo' mai inaa untiroi. Oh, indo' e. Denpa ia to disambo-samboi ma sa'dena. Mu lai' la ilalanna la mutiroi kunna. Marasa mo le. Ia. Belajar cerita te kira ke to. Ah. O piranna mo ia sangbongi sangallo na tae' na la pura. Tae' purana tu cerita. Ditole-tole, pria, kenna den. Ah, la birin ditole-tole bang. Ah, lain, na bisa ditole-tole terus bang. Oke, maami sami. Saki manteki dongka. Pantala embo donata. War kami la, unniraka banuangku ke male mati' na io lu. Ia. Inde' ri kita e, dikua tae'. Ko na narukan, narukan. Tae' mo kali dikilalai, bosku. Oi. Na, kilo tu. Nasa siara, anda, sana anila. Nasa, nasa. Aku napetambai sau'. Ah! Tiro ka, Jojo, tiro. Tiro ka minde. Eh, paano ko ke? Tu minde. Ada cowok ke? Kaladi ko. Oh. Nomor dua. Awar ka, awar ko mo. Mai ko. Oke, pa awar ko mai. Awar ko raka. Oke. Wani, kudu papa. Itu. Ni ai. Sengke papa. Perangi bangi tu udang ko busa. Ah, inda te John Mari ia. Na ko perangi bangi tu udang ko busa sama. Ma'carita dau. Ku la carita dolo. Ya. Keluarga mo polisi na misa di mata. Ayah. Tiro. Apa itu? Apa-apa? Ya. Ia kenna la kamu untiroi tu bainena tau le', na la misa mari mata untiroi. Oh. Waktunna bomba susi kira. Ia, tiro baine tau. Pa' ia, kenna ku so anu. Sanda raka e to, kenna pa kudu pernah direncongi. La, ia. Kamu. Oke. Salama' lako nene'ku, Ne' Set, Ne' Lelu. Sehat terus sampe. Ada Ne' Lelu, musanga Ne' Lelu. Mana to? Oh. Selamat yang kami. Matius Resti. Oke, Malango'. Siapa nama Malango'? Di Malango' Bukit Bungin. Pongkaluku. Amane Pongkaluku ri ko kaya to. Pamane Pongkaluku ri na ko kaya to. One esa. Oke, we. Balu ki tu pali. Ngelu mangobe recoran do' we. We. Eh, ma' karat taka mangomu ia. A lundara. Oh. Bara kana ko te lundara na jo'. A lundara. Le. Jangan nama reco-reco ngomong, do' aku e. La ilaha illallah, ke mari. Mui pe muane. Iyo. Iyo. Kami ia, lo' lu dapo'. Uda pake pa'piong lalo? Apa ia la denna moi mintu' tau kiben pa'piong kenna umba la nakua. Oh, kami nasang lo' dapo' untanggungi tu to. Te moi ia lan mintu', oh. Io, na berjasa ko mo le. Ah, na. Melo siara kasian na nina, mitiro siara na kasian. Tang la melo ria, sian na kisilelesi tau. Mitiro siara kasian na nina. Ah, inda ia lan kita sian na na uainna ri ditiro. No. Dia kada janda bisa lanjamai. Ah, pa sirua mi pia lo' lundiami ke anu. Ko inni manna, mira tae' lo' ndiami. Oh. Ai tabor kan duku'. Tae' pa. Wah, mantap betul. Kira pe kalau kau bisa atau gubernur kau bisa lihat. Oke. Oke.